Salam, salam sejahtera untuk semua basudara. Hari ini beta talalu senang masih bisa bakatumu dengan semua bapa mama, kaka adik sekalian. Dan beta berharap bahwa semua ada dalam keadaan babae karena Tuhan Yesus melindungi kotong semua. Beta Pendeta Olvi Magamui dari GMIT Kota Kupang mau ajak kotong semua untuk barenti sedikit dari kotong pung karja supaya kotong bisa dengar firman Tuhan untuk kasih segar kotong pung hati, tapi juga kasih segar kotong pung pikiran. Kotong dengar firman ini di ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasih Sagar Hati, dan kali ini ada dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar firman, beta ajak kotong semua, mari kotong berdoa. Kotong pung Tuhan Yesus yang baik, kotong bersyukur karena Tuhan su lindungi kotong dari kotong pung kerja dan juga kotong pung hidup. Sakarang kotong barenti untuk mau dengar lagi firman Tuhan. Kotong mohon Roh Tuhan menolong kami sehingga kotong samua bisa dengar ini firman dan mau buat dalam kotong pung hidup. Terima kasih Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Bapa mama dan samua kaka ade, ini hari renungan pung judul, Kalo Mau Kenal Tuhan, Na Harus Rendah Hati. Bacaan hari ini dari Yohanes 7 ayat 25 sampai 36. Dan nats untuk kotong pung renungan ini hari yaitu Yohanes 7 ayat 29. Dia pung bunyi begini, "Aku kenal Dia sebab Aku datang dari Dia dan Dialah yang mengutus Aku." Bapa mama dan semua basudara yang Tuhan Yesus sayang sang kotong. Kotong pung banyak kebiasaan dalam agama. Rendah hati, kotong biasa anggap sikap yang paling penting dalam kotong pung agama. Karna kalo kotong rendah hati, kotong bisa saling batau kotong pung mau dan kotong pung sifat. Selain itu, ada yang paling penting untuk kotong dapat inspirasi rohani yang Tuhan kasi ke kotong. Itu su yang kotong selalu bilang, bakatumu dan bakumpul deng basudara yang sama iman, kotong bilang ibadah. Ibadah ini dia pung asal dari mengabdi. Begitu ju dengan kebaktian. Kebaktian pung asal kata bakti, yang dia pung arti siap untuk jadi rendah hati. Ada orang-orang Yerusalem yang rasanya kenal Yesus, tapi sebenarnya dong son kenal Yesus deng bae. Dong son percaya Yesus pung kuasa sorga yang Yesus punya. Walaupun bagitu, ada ju dari dong yang su mulai parcaya. Tapi talalu sedih, orang Yahudi yang rasa punya kuasa ini ternyata dong tolak sang Yesus. Na begitu su tipe-tipe orang yang terima Yesus. Bapa mama dan semua kaka ade, kalo kotong masih punya sikap tinggi hati dan rasa paling benar, itu susah bagi kotong untuk bisa punya iman yang mengubah kotong pung hidup. Kerendahan hati adalah salah satu kunci untuk supaya kotong pung kedekatan spiritual dengan Allah. Melalui kerendahan hati, kotong semua bersedia membuka diri bagi pengalaman rohani yang lebih dalam dan juga mendalam. Kotong akan katumu talalu banyak tipe orang dalam kenal Yesus, karna pengenalan setiap orang memang bebeda. Dan itu berangkat dari sikap hati masing-masing. Namun kotong musti ingat bahwa kotong pung pilihan mestinya bukan bersikap tinggi hati. Karna itu hanya akan membuat pengenalan kotong tentang Kristus menjadi dangkal. Nah, bapa mama yang dikasihi Tuhan, akhirnya beta mau ajak kotong samua, mari su, kotong bekin babae kotong pung hidup setelah kotong dengar ini firman. Kotong hidup deng rendah hati, supaya kotong terus dapat berkat dari Tuhan Yesus. Selamat menjalani hidup rendah hati. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih, Tuhan Yesus, untuk firman-Mu yang mengajarkan kami untuk selalu hidup rendah hati. Biarlah Roh Tuhan menuntun kami sehingga kami boleh menjalani hidup kami seturut dengan firman. Amin. Papa mama semua, kaka adik, setelah kotong dengar ini firman, beta minta tolong supaya kotong bisa like, subscribe, dan bagi pi samua basudara, dan juga bagi pi grup-grup keluarga. Dengan begitu, kotong samua su bisa ame bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Shalom.